Padayon pa gihapon ang panawagan kang PhilHealth Antique sa tanan nga mga pumuluyo para sa pagparehistro sa Konsulta Package. Sa naman-an nga ang amo nga programa ang nagatugro pagtamod sa mga healthcare services, ilabi na gid sa mga outpatient basis. Sa sangka press conference kang Martes, Disyembre 3, 2024, gintugruan pagtamod ni PhilHealth Manager Junie Sabusap nga pag-abot sa Konsulta Package, libre gid ang tanan. Ninyo ang Konsulta, indi ninyo kinahanglan ma-admit para makabenepisyo sa PhilHealth. Tanan kita nga mga kapamilya, halin sa nanay, tatay, lolo, lola, hasta kabataan, pwede. Ano obrahon ta? Maparegister lang sa Konsulta facility. Libre. Pwede natun ipangalandakan, ipabugal. Libre tanan. Ideally, libre tanan. Indi pa kita kara? Suno pa kay Sabusap, may mga estratehiya man nga gin-obra ang PhilHealth sa 18 ka mga kabanwahanan sa Antique para mapaduro pa ang mga miyembro nga mabul-an kag matugruan kang updates may kaangtanan sa andang ikaayong lawas. We went to every municipality. Ang gin-obra na, tawag namun kara is Konsulta Caravan. Caravan, as in, galinagaw kag nagapainit, gapabalhas. All 18 municipalities. And then there's another batch, another round. We call it assisted batch registration. May second round pa gid. And there are LGUs nga may third round, fourth, fifth, and even up to these remaining days ka December, may mga invitations pa. What we do during those activities is that we collaborate with RHUs, sa office kang mayor. We conduct it together para kami nga taga-PhilHealth, dyan for PhilHealth concerns, pati registration sa PhilHealth. Ang RHU naman tana, ma'am, gina-encourage namun nga dapat may doktor, may nurses, midwives, health workers, para mag-conduct kang first patient encounter. Para ang tanan nga na-register sa anda nga facility, i-conductan nanda run kang first patient encounter. But despite of all these efforts, indi tanan nga mga folks natun cooperative pa. So we have to be able to double our effort by next year. Another round of Konsulta Caravan, another round of collaboration with stakeholders. Here, I heard, ma-double kami kang amun nga marketing efforts, pero more tana sa collaboration, kay actually, honestly speaking, indi namun kaya nga kami lang, no? Kinahanglan namun ang partners namun sa health, especially Provincial Health Office, Municipal Health Office, Mayor's Office, pati DOH nga kada province, gina-involve na namun. And then we already talk with the provincial links, mga MSWDO, nag-commit naman tanda nga through their family development sessions, i-include gid nanda sa PhilHealth, no, by regular nga family development sessions. Base sa datos kang PhilHealth kang Oktubre 2024, may 312,611 tanan ka mga Antiqueño ang nakalista nga nakaparehistro run sa Konsulta Package Providers ukon KPPs, kag 44,090 kadya ang First Patient Encounter ukon FPE. Angot kadya, may 28 run tanan ka mga Konsulta Package Providers ang rudya sa Antique, lakip run kadya ang Ramon Maza Senior Memorial District Hospital, Sibalom Municipal Health Office, Tibiao Rural Health Unit ukon RHU, President Diosdado Macapagal District Hospital, Tobias Fornier RHU, Valderrama Municipal Health Maternity, kag duro pa kang iban.